Mulder en heur benaauwd oaventuur. Dat is ja tiedstieden leden, dastoe bie ons op bezuik wast, Guus jong, zegt Mulder en hai zucht. Vurgen van verdrait en aal maaln zien veurheufd valen Guus op. Mulder zit der luchteg bie in zien polootje in frizze veurjoarskleuren. Om zien stoule tou bent aaltied dubbel papieren, keverten en tiedschriften. Man gaait der prat op dat hai, ondanks leeftied van 88 joar, nog alles leest dat lös en vaast zit. Wat ik vot nait begriep, is Mulder zien zeggen aaltied, dat lees ik rusteg nog n moal. En aans vroag ik mien klaaindochter om uutleg. Ik bin nou ainmoal interesseerd in veul waitenschoppelke zoaken. Moeke kin al laank gain kraande meer lezen vanwege heur sleten benul. Mor zai het ook nooit n echte kraandeleester west. Moeke keek allain even mit n vlucht noar de advertensies mit n swaart raandje derom. Nijsgiereg noar wèl der dood goan waren, hè? En elke moal was zai doodsbliede dat heur aigen noam der nait bie ston. Ik wait t, Mulder. Net as joe trek ik ook elke dag mien tied der veur uut om papieren kraande te lezen. Mor wait ie, drij weken leden bin ik nog bie Moeke en joe op verziede west, ja. Kieken hou t der heer ging. Mulder hoalt zien hoarege wenkbraauwen op en hai vertelt: Waist wat t is? Mìnsen blieven, nou wie staf old binnen, Moeke en ik, en niks meer kinnen, blieven ze vot. In supermaarkt kom ik nog wel ais n bekìnde tegen. En den gaait t van: moi, en hou is t? En wie kommen haard n moal, Mulder. Moeke en ik zitten iederbod tou roam noar boeten te gaan en uut te kieken. Mor zugst doe ze? Niks, hur. Ze kommen den ze nait meer. Wie kinnen wachten tot we n ons wegen mit ons baaident. Guus mot om Mulder zien woorden gniffeln. Wat bewondert hai zien hoogbejoarde vrund, dij t as zien levensopdracht zugt om zien aal kindser wordende vraauw tot aan zien allerlèste krachten tou thuus te verzörgen. Mulder gaait wieder: Dou Moeke en ik net traauwd wazzen en over elke sìnt dij wie uutgeven wollen stief vergoadern mozzen, zo zuneg haren wie t, woonden we net in t westen. En wie haren aalvot aanloop. As wie bie wieze van zeggen op t olstee wazzen in Grunnen en weer votgoan wollen, den zeden wie van: kom ook ais n moal bie ons aan. Nou, dat was nait tegen doven, dat k zeg. Veurdat wie zulf bie huus wazzen, was ons verziede der al. En doe waist hou Moeke was, Guus, gelieke gastvrij veur elk en aine. Niks was heur te veul. Zai bekörtte zok zulf laiver as n aander mìns. Mit ten gevolge dat op n duur sluip verziede op ons bèrre en Moeke en ik lagen beneden op de baank mit ons prakkezoatsies. Mor ach, wie waren jonk, Moeke en ik, en wie konnen de haile wereld aan. Woar is de tied toch bleven, hè? Wat ie zeggen, Mulder, de tied ontkomt joe mor zo. Guus krigt medelie mit zien aan huus bonden vrunden en wil pebaaiern heur aan t lagen te moaken. Hai zegt: Dou ik vanmörgen wakker wui en tou bèr uutstapte, vuilde ik mie laank nait fit. Ik pak elke mörgen n tabletje veur mien blouddruk. Mor vanmörgen greep ik mis en heb ik per ongeluk de anticonceptiepillen veur de poes deursloken. Wat denken ie, zol mie der wat van overkommen kinnen? Mulder kikt wezenloos veur zok uut en geft gain oasem. Moeke kikt Guus aan mit grode schrikogen en zai vragt: Hest der alweer n poes bie, Guus? Ze slagt de haand veur de mond. Mispoes. Wat hebben Moeke en ik lèstdoags n benaauwd oaventuur beleefd, komt Mulder der inainen over tou. Meschain hest wel lezen of veur omroep Noord heurd, mor stroom is uutvalen hier bie ons in de gemainte. Hou laank of wie der zunder zeten hebben, dat most mie nait vroagen. Ik wait t nait meer. Mor in mien herinnerns duurde t n aiweghaid en nog laanger. Moeke en ik stommelden noar de lift tou, want ik mos heur hìn kapper tou brengen. Stonden wie net in de lift, floep, gain licht meer. t Was zo duuster as de nacht om ons tou. Insloten waren wie mit ons baaident. En opsloten. Waist hou Moeke is, ja, en aaltied west het. Votdoadelk in paniek. Ze schraifde dikke troanen. Ik was der maal mit aan en ik docht dervan: allain rust kin die redden nou, jong. Ik zee tegen Moeke van: goa doe mor op dat stoultje zitten, laiverd. Ik blief wel stoan. Stroom zel der zo wel weer wezen. Ik pebaaierde op Moeke heur gemoud in te proaten, mor ik was der zulf ook niks nait gerust op, Guus. Ik heb veur hail wat haide vuren stoan in mien laank leven en ik docht dervan: dit kin der ook nog wel bie. Der zel oeit wel n ìnde kommen aan alles. t Was of spuilde ain golf van rust over mie hìn. Wat mos ik aans as pebaaiern om mien kaalmte te bewoaren? Moeke vertraauwde ja volledeg op mie, de ol stumper. Stemmen kwamen aal dichterbie en aal dichterbie en noar mie t touleek, zollen wie wel gaauw verlöst wezen. Mor niks dervan, hur. Endelk, endelk was stroom der weer. Moeke en ik konnen weer zain wat wie tegen mekoar zeden. Nooit van mien leven stap ik weer in n lift, ruip Moeke uut. Over mien liek. Mor wat wol t gevaal, dou ik mit Moeke van kapper weerom kwam, mozzen wie toch wel weer mit de lift om bie huus te kommen. Ik haar ol laiverd in aarm en zuitjesaan gingen wie baaident de lift in. Wui naargens over proat. Kiek, Guus jong, den is t toch makkelk dat Moeke zo vergeetachteg is, dat zai nait ains meer wos dat wie eerder dezulfde middag vastzeten hebben in dat onding. Soms is vergeetachteghaid n uutkomst, Mulder, vindt Guus. Of, zo as de grode voetbalfilosoof van de Amsterdamse stroade, Johan Cruijff, zee: elk noadail het zien veurdail.